Sa, baha apia kaka naha daukaia apia. Mai wi kat na baku fama kum want dukiara o upla ba ai kaiki muni wibia, naha wahmika na kaia, kuna naha ba baha muna dukiara apia. Baha muna dukiara kaka daukamna apia, kan diara natka wala nani ailal bara sa. Baku takaia want sma kaka dauki muni takaia. Sakuna naha na baku lukanka wal apia, lukan sat wala kum, wan kupia klin laka wal, wan kupiara diara taski apu laka wal, wan sinskara blakwan laka apu wal, tara pulanka laka nani apu wal, wan uplika nani nitka ba, wan uplika nani, wan Miskitu kiamka nani, diara ailal nani bara ba, bankra daktar nani wiaia sip sakuna ai bila aisaras ba taka mihta, bankra Miskitu bila kat laki wiras bara wan Miskituka nani ba ai tanka briras. Bamna baha nani sut dukiara luki kira sika yang daukisna na. Man nanira mai wiri siknis nani ba dukiara yawan nani aisi aisi an baha dukiara na yawan nani aisi wan kabia. Bara lukpara baha video nani sunras kapri o wiras na pat sunras na bara baha ba ban tiwan apia. Namikara ta krikan kasa. Mani kum bilara yawan nani video nani ba kaikaia nahki ailal daukbia ba. Namikara yang lukisna kati wal nani brisa yawan nani ta krikan. Bara upla ailal nani kau wan kaikisa, wan Ispail bila kat sagir muni wan nina blikia kau isa kaka naha bila ikanak, wel yawan nani sin kau dauki wan kaisa. Kan daukisa upla ba kaiki ai wina tara yamnika dukiara, ai makabi walanka nani bri ba ansa munaia dukiara. Ban kum dauki sunrika bara kaia kaka dukiara apia. Baku kaka daukamna apia. Sakuna upla ba ulbanka nani daukisa, makabi walisa, siknis nani dukiara wibia, siknis nani dukiara aisabia, an upla kum kum pat ai wisa help takisa, siknis nani brikan ba nanara ai tanka brin, siknis nani ba natka nani ba, bara baku natkara witin ai wina tara ba yamni briaia pat takisa. Wel baku nani aisi auya ba wal ansa wankisa, yawan nani sin wan kupiara, wan lukankara wilinkira help munanka daukaia. Sakuna mai wisna baku yang aisi ban sunrika bara kaka upla kaikras, upla hin diara apia kaka dia muni daukamna baha dukia nani. Bamna muihki lakra nani, man nani kumi bani wal kau naha dukia nani ta bila aisanka nani na wal mai wiaia want sna. Upla kum bara sa manra latwan mai kaikisa, upla kum bara sa man dukiamra sacrifice sirpi kum daukisa, man nani rayakam pain bri kama dukiara, siknis nani wina kainam sunaia o sikniska nani pat brisma kaka, nahki baha sikniska nani wina rawaia, sikniska kaka rawaia pat takaia, rawaia apia dukia. Sakuna daktar nani bila kat kaka tratable sikniska ba brisma, sakuna sika nani wal nahki winam tara yamni briaia ba natka bara sa kaka yawan nani help mai munaisa. Sakuna wel mai wisna baku man nani sin wilin taks aikuki bakahnu baha nani dukia ba aisanka nani daukaia. Naha video ka na